Ja, moin följkens, wäljkiimen bai treede part foon üüsen Nordfriisk Teooters wiideoblog. Diling ai gåns sü lung as da leeste tunge, Shakespeare wus natörlik uk ünhiimlik foole tu beruchten am dideere mansche. Ja, ik mårk jüst, ik sat en bitje önj e junke, flicht wårt et sü wat bääder, nåån, wårt et ai, dan mååg ik et duch liiwer wider tubääg. Ik hääw nuch, en wiideostuudio as dåt heer ai, jam san je tu besäk bai me önj e dörnsch. Ja, diling dåt teema: Weeram as Brecht sü ouders? Et eepisch teooter. En riisenteema önj e teooterwaasenschap. Bertolt Brecht, Piscator, en koleeg foon ham, wat äänlik teooter mååged heet, än Brecht seelew. Huum ål iinjsen en teooterforstaling foon Brecht, also foon sin stöögne, sänj heet, oofding je ma e schöljklase, di as was ål apfeelen, dåt teooter foon Brecht bili ouders as as da mååste stöögne, wat huum sü kånd heet. Ja, än deerfor jeeft et en grün. Iir Brecht teooter mååged heet oder önj sin tid, deer jäif et di naturalismus. Di naturalismus önjtstöö önj e tweed halft foon't 19. iirhunert üt e realismus, än et as en teooterströming, weer et deeram gäng, also as önj e realismus, e wörklikhäid sü nau as irgend möölik wisuäl ouftubilden aw e spalteele, ouers önj e naturalismus gäng et nuch diiper, följk wälj en sosiaal amfälj schååfe aw e spalteele, en emotsionaal amfälj, wat ferklååret, weeram karaktääre sü reagiire än agiire, as ja dåt doue. Följk wälj erklääring lääwere, weeram wårt di mjarder tu'n mjarder, weeram wårt di ferliiser tu'n ferliiser än di wuner tu'n wuner, wat san da grüne deerfor? Wichti wus bai dadeere teootersliike realismus än naturalismus, dåt di tukiiker ja mååst ferjeet, dåt hi önj e teooter sat. Åles schölj wörklik weese oder e wörklikhäid schölj rucht tu fäilen weese aw e spalteele. Bertolt Brecht häi ouers gåns oudere müülje. Hi heet teooter mååged, we waase, hi wus begaisterde, ja, komunist, wat jütid ja nuch en riskanten sååge wus, en bili naien sååge, hi wälj ma sin teooter poliitische feranringe begrüne. Sin publikum wus ai dåt publikum foon e oodel, et börgertum, wat aforie da teootersoole beseecht heet, hi wälj e årbederklase rinhååle önj e teootersool, önj et auditorium. Än ai bloot dåt, hi wälj da årbesmoons, årbesklase, as hi sää, hi wälj ja ai unerhüülje, hi wälj da manschne klåår mååge, hü et ma e kapitalismus än et ütbüten foon da manschne tuhuupe hungt. Än deeram wus sin teooter en sliiks liirteooter. Hi wälj da manschne wat baibränge önj sin teooter. Än deerfor wus et for ham wichti, än et wus en müülj foon sin teooter, deerfor tu sörien, dåt di mansche, di tukiiker, åltens bewust as, dåt hi önj e teooter sat. Dåt as niinj wörklikhäid. Hi schölj distans heewe, hi wälj ai, Brecht wälj ferhanere, dåt et publikum ham ferlüst önj e hoondling. Jam kåne dåt, wan jam en spånenden spalfilm kiike, dåt huum irgendwan, oo Good, ik hääw goorai markt, hü e tid fergungt, följk saket sü rucht wach önj e hoondling foon e film, än bait iinje wiitj huum goorai mör, wat as realitäät, wat as wörklikhäid än wat as fiktsjoon. Brecht wälj ünbedingt, dåt di tukiiker en distans behålt tu dåt, wat aw e spalteele schait, ouerdåt, än dåt as wichti, hi wälj, dåt di tukiiker dåt bewjartet. Hi schölj sin konsentrasjoon behüülje, hi schölj wörklik kiike, än hi schölj en konklusjoon deerfoon mååge. Hi schölj klöker wårde bait iinje. Hi schölj wat deertu liire, än hi schölj tuhuupehunge erkåne. Weeram wårt di kapitalist åltens riker, di kapitalismus, weeraw as dåt baged? Dåt nämlik manschne, diile foon e årbederklase, ütbüted wårde hiilj e tid, bloot deerma ån mansche deer boome rik wårt. Also duusend manschne önj e fabriik schan lise, deerma åån mansche, ja, rik wårt. Dåt kapitool. Dåt kapitool laawet foon e Arbeiterklasse. Än deerma dåt verdeutlicht wårt, heet Bertolt Brecht eewen dåtdeer eepisch teooter, as et nååmd wårt, ja, apfünen. En forgunger foon ham, Piscator, heet äänlik årbed, häi ål da jarste begane mååged, än Brecht heet et sütuseeden, ja, hü schal huum seede, ferbääderd, hi as deerfor uk bekånd wörden. Än hü mååget huum süwat? Ouer dåt huum tächnike aw e spaltele brükt, am, ja, am klåår tu måågen, dåt et niinj schinwråål as, et as Wirklichkeit, wat bewised wårt. Ja, we san önjt heer än jetzt, uk aw e spaltele. Deeram as et wichti, åltens rüttustalen, dåt et niinj fiktjoon as. Sü, denn tum biispel Scheinwerfer, jåchte, låmpe, wat we eewen dåt foon't stääteooter sü kåne, da hänge boowen foon e looft dil än san ai tu schüns. Da san ferstooped, ai. Da hänge boowen aw e Schnürlooft, as huum säit, aw e Lichtleisten, da san ai tu schüns for't publikum, da schan uk ai tu schüns weese. We schan di fokus aw e spaltele heewe. Bai Brecht stönje da låmpe ma grute stönere ma aw e spaltele, deerma huum schucht, dåt gånse as irgendwie, ja, aw tjüsch wörden we seede, gestellt. Än dåt wus Brecht unheimlich wichti. Da manschne schan wat liire önj sin teooter. Än da schan begripe, et as nuch en sliks teooter, ouers et as en teooter, wat jam wat baibränge wal. Än da schan ai wächdriime önj en hoonling, sü as we dåt bai en gouen spalfilm tum biispel kåne, nåån, da schan e hiilj tid bewust weese, ja san önj en teooter, än deerdöör schan ja dåt bewjarte koone, wat deer aw e spaltele schait, än dåt wus et müülj foon Brecht, än ai bloots foon ham, nuch foon gåns, gåns, gåns maning teootermäägere eefter ham, ouer dåt Brecht en unheimlich grute ra foon manschne natörlik beeinflusst heet, en gånse teootertid heet'r beeinflusst. Da schan dåt, wat's liird heewe, uk amseete önj jare laawen. Di apstånd foon e Arbeiterklasse iinj et kapitool as iinj foon da müülje wään foon Brecht, dåt begripen foon e situatsjoon än et koonen än apfinen, weeram da dinge, da kääre sü san, as ja san. Än dan agiire deereefter. Also et Brechtsch teooter, et eepisch teooter, as åltens en politisch teooter, än deerfor as et mååged. Än deer wus åle tächnike möölik, wat huum eentlik ouers goor sü mååge koon. Also wan manschne jam tum biispel, schauspalere, aw e spaltele amtiie, ai dan önj e garderoobe, ouers quasi foon szene tu szene, dan mötj huum dåt siinj. Dåt hiirt åles ma deertu. Also åles dåt, wat huum normalerweise ferstoopet bai't teooter, et schal ai, ouers et mötj bai't eepisch teooter foon Brecht tu schüns weese. Also en gåns oudersliks teooter, as we dåt foon da mååste stööge än natörlik uk foon da mååste regisööre sü waane san. Ja, et loonsteooter tum biispel Slaswik-Holstiinj spaalt ark spaltid oder ark tweed spaltid uk iinjsen wat foon Brecht. Ik wörd forslüünj, wan da wat foon Brecht spaale, gung iinjsen haane, en ticket as ai jöör, 25 euro, liiw ik, dan heet huum en gouen plåts, tum biispel önj Flansborj önjt teooter, än dan nuch günstiger Hüsem, Husumhus. Än åchte iinjsen deeraw, hü uk da regisööre bai't loonsteooter deerma, ma dadeere tächnike årbe än åles tu schüns weese lätje, da kostüüme ai perfekt weese lätje, uk bai en kostüüm schal huum siinj, et as en kostüüm. Åles sü tächnike, wat deerfor sörje, dåt di tukiiker ai oufdüket önj en druumhoonling, ouers åltens bewust önjt heer än nü blaft än önj e lååge as, dåt tu bewjarten, wat aw e spaltele for ham gungt. Ja, dåt wus en bitje am et eepisch teooter foon Brecht. Wat we mjarne mååge, dåt koon ik jam nuch ai seede, ouers dåt schöne bai't teooter as, et jeeft je sü maning teeme, am wat följk snååke än am wat följk ham unerhüülje koon. Also följkens, ik seed adjis, bit mjarne am e klook 4 bai üüsen Nordfriisk Teooters wiideoblog, mjarne dan je ål numer 5. Adjis.